ማርያም ድንግል ትጸርሕ በቤተ መቅደስ ወትብል የአምር እግዚአብሔር ከመ አልብየ ዘአአምር ባዕደ ወኢምንተኒ ዘእንበለ ድምፀ ቃሉ ለመልአክ ዘአብሰረኒ በክብር ወይቤለኒ ሰላም ለኪ ኦ ቅድስት ድንግል። ጾርኪ ዘኢይጸወር አግመርኪ ዘኢይትገመር ወአልቦ ዘያገምሮ ምንትኒ። ይበዝኅ ውዳሴኪ ኦ ምልእተ ጸጋ በኵሉ ክብር እስመ ኮንኪ አንቲ ማኅደረ ቃለ አብ። አንቲ ውእቱ መንጦላዕት ስፍሕት እንተ ታስተጋብኦሙ ለመሃይምናን ሕዝበ ክርስቲያን ወትሜህሮሙ ሰጊደ ለሥሉስ ማሕየዊ። አንቲ ውእቱ ዘጾርኪ ዐምደ እሳት ዘርእየ ሙሴ ዘውእቱ ወልደ እግዚአብሔር መጽአ ወኀደረ ውስተ ከርሥኪ። ኮንኪ ታቦቶ ለፈጣሬ ሰማያት ወምድር ጾርኪዮ በከርሥኪ ተስዐተ አውራኀ። አንቲ ማእምንት ለዘኢያገምርዎ ሰማያት ወምድር። ኮንኪ ተንከተመ ለዕርገት ውስተ ሰማይ። ብርሃንኪ የዐቢ እምብርሃነ ፀሐይ። አንቲ ውእቱ ምሥራቅ ዘወፅአ እምኔኪ ኮከብ ብሩህ ዘነጸርዎ ቅዱሳን በፍሥሓ ወበሐሤት። ዘፈትሐ ላዕለ ሔዋን ትለድ በጻዕር ወሕማም። አንቲሰ ማርያም ሰማዕኪ ዘይብል ተፈሥሒ ኦ ምልእተ ጸጋ። ወለድኪ ለነ ንጉሠ እግዚአ ኵሉ ፍጥረት መጽአ ወአድኀነነ መሐሪ ውእቱ ወመፍቀሬ ሰብእ። በእንተዝ ንዌድሰኪ በከመ ገብርኤል መልአክ እንዘ ንብል ቡርክት አንቲ ማርያም ወቡሩክ ፍሬ ከርሥኪ። ተፈሥሒ ኦ ምልእተ ጸጋ እግዚአብሔር ምስሌኪ። ሰአሊ ለነ ቅድስት።